Ахтуб бехкам хана. Бухбичераш хана. Хани из внутренний кодекс хана. Кодекс. Военный кодекс. Кодекс. Дала лораволва хьо яхаш дола. Дала лораволва хьо воккхача сага тӀакховдарах. Дала лораволва хьо кхалсага тӀакховдарах. Дала лораволва воккхача сага цӀийнах, кхалсага цӀийнах, бера цӀийнах, доархошта цӀийнах, раненый хьавеша волва. Маьрша вахача сага цӀийнах. Далла гӀулакх деш бола нах, кераста вале, бусалба вале, царна тӀакховдар мегаш хӀама дац. Уж воккхача бехкам чу Ӏохайна хӀама дац. Иштта бохабеш хӀама бац. ТӀехьара зов аьнна ши тур вӀашагӀкхийтта къаьстачул тӀехьагӀа дий, Даьла рас. Из къоабалдеш, из леладеш гӀалгӀай къаман хӀама дац. Дохьа вайша саго, я буду рассердитый, я не, ший къовлах. Ший дог къовла ца хайнар къонах вац, цадахь вац шоана. Ший дог къовла ца ховр. Иштта вайна дукха дайна Ӏаламат я. Са хана дукха хӀама дайнад. Са хана ийс бахьанен лаьрхӀача, вот, искусство хӀама йий. Тхо 25 йоӀ хьачуяьй ура отташ, кагийча наха. Кагий нах Ӏоховшаш. Цу 20 йоӀах цаӀ дӀаеннача темах хьаийца, моментом йиш вӀашагӀъелла, цу сахьте. Дешаш вазе или дӀаала ца ховра, дурачка иштта. Импровизаци йий цу сахьте. Кагийча наха фу нехбеш, фу нехбеш хӀама йиш йоах хӀалдер, мала яр аьле, дӀакхайде, кӀоандар хьаийце, цу сахьте йиш вӀашагӀъелле, моментом. Мелоди гӀайране яле, гӀайране, денле, тайжа яле, тайже, вӀашагӀъелле, цу сахьте из дий хьона, цун стовжа стихаш ше а вӀашагӀъелле, дӀавалар. Со зӀамига саг волча. Тахан гӀалгӀашта юкъе 10 йоӀ, из хьадергдолаш 10 йоӀ хургьяц. Цу хана берригаш бар мехкарий. Из хьадергдоацар ловзарга хьаяцар, хӀана аьлча, Ӏовдалга лоархӀар цунах. Цу моча мехкарий, из хьаде ца воалаш мехкарий, бийта хьалкхувш валар. Мел бар тӀаккха, тахан вай царна хьалхашка кура сот далдо. Иштта из бар. Эздий доацаш дола дош, да, шоашкара дац, дац, вож ден, вож ден, бакъий. Прям Ӏадагача, хьа жоп дала воал со Ӏаяхьа. Тхо Сибре Ӏадагача. Тхо бераш, цу сахьте мотт хӀама Ӏомабой моллагӀа. Тхона немций мотт ховр, сона сай немций мотт ховр, казахий мотт ховр, украинций мотт ховр. ГӀазкхий бар дӀабаьхача. Цхьабакъда арахьа ловзар хьачу а ваьнна, наӀарга соана хоадеш хьачуваьлча, гӀазкхий дош аьлча, лерг хьийдоар, тара лаьттах тухуш. Укх чу бувцаргбац, оалаш, джӀалей мотт. Укх чу бувцаргбац, оалаш. ГӀалгӀа мел волчун шоай даьшка дӀахоаттадеш. Арахьа, наӀар арахьа уллаш пахашкера. Сибре арахьа уллаш. Фу оал аьлча, цигаш пахашка тӀа кугаш Ӏохьекхе, кхыбола метташ Ӏодехке, бисмал даьккхе, гӀалгӀай мотт хьалхабаьккхе, хьачувала вахар цох. Из чӀоагӀдар наха ховр, из дӀачӀоагӀдар ницкъ меттаца из хӀама дар. Вай меттаца вай чӀоагӀденнача хана, вай мел дола Ӏадатаца вай чӀоагӀдар. Мотт балар, къам балар оал. Таханарча дийнахьа кагий хьатӀакхийна хӀанз шун ноахал дий, шун ноахал, шун поколени. Шоана дукха да Ӏаткъаш хӀамаш. Шоана тӀа дий хьона Ӏарбий Ӏаткъ. ХӀа, оаш яхача кочамаш тӀа ца юхе, шу бусалба дац йоах. Фу наьха бер ца дой, бусалба дац йоах. Фу наьха бер ца дой, бусалба дац йоах. Иштта Ӏохайша хӀама ца дой, бусалба дац йоах. Из бакъ дац. Къуръан, сунна пророка вай кхоачашдир, дӀахо мел дар вай гӀалгӀай дар леладе деза вай. Оаш, хӀана аьлча вай гӀалгӀай Ӏадаташ укхаза укх Даькъастен чу хьакхийнад, а цар гӀомараш тӀекхе бахаш бо, царна, цар шоай да гӀулакхаш, шоай хӀамаш да, шоай, царна из дийца да. Цига ишта дӀахо Ӏохайшача, вай из царна юкъе леладе деза. Цхьабакъда вайна тӀагӀерташ, массавар вай гӀулакхаш дукха дехьа, вайна тӀагӀерта, тӀаккха из чӀоагӀа дехад вай гӀулакхаш тӀехьашта луча. ХӀа. Цу Казахстане тхо чӀоагӀа духьал латтар шоана. Вай чӀоагӀа духьал латтар хийла хӀама дий, хьашт лоархӀаш да. ЧӀоагӀа духьал латтар, Ӏа яма тира. Цхьа хӀама цигачара оаха наггахьа мара кераста саг йоалае, цӀа йоалаензар шоана. Из йоалаяьр, да, им далийта, вож далийта, шо цкъа цхьан хилар из, цхьабараш наггахьа, но тахан мо дацар. ТӀаккха хӀанз тахан из къаьстта е дий хьона, е демократи, е хӀама, е яржачул тӀехьа дий, гӀурр аьнна, хьатӀахьекха, нерг из Ӏобаьржача вайна из лоам. ТӀаккха кегаданна, оаш фу леладу хаттар шоана. Я имею в виду шун нохала. ХӀа. Деш вилда. Тахан музыка гӀалгӀай цӀенен дӀаеннай. Сехам ладувгӀаш вагӀа со. Даггара дий хьона хӀара шоай, из я вай музыка хийца йодаш я, сона йодаш я ашараш. ГӀалгӀай пандар хӀама оза мегаргдий, из хьарам да, из лайна дац. Так, из хьа оагӀув дӀаяьлар, халхар дӀа ма даьннадий. Мехкарий кагий нахий вӀашагӀкхетар дӀа ма даьннадий. Мехкарий, вот, мехкарий кагий нах хьалха вӀашагӀкхеташ ловзар хулар. Ура латташ мехкарий хулар, Ӏохайна багӀаш кагий нах хулар. Кагий наьха тхьамада хулар. Мехкарий тхьамада хулар, фусам-нана хулар, царна юхе латташ цӀен найц хулар. Цхьа харцахьа хӀама я, эздий доаца хӀама я, цу чу хилацар. Из ловзар дӀадаьнначул тӀехьа цхьан цу кӀира, цу цхьан шин кӀира пхи ялх дехьо зох вала хьахулаш. Цунах дӀа-хьа телаш хаттараш дар, хьаькъал кӀоарга мишта да, мехкараш да. Цу хана хийла фу долаш кагийча наха мехкараш хаттар хьаделча дий, хаттар хьаделча, кагийча наха из дош дашха ца ховш. КӀал валла саг валийтар, фунех деш цхьа воккха саг вац, саг хатта аьле. Говзанца валийтар, со кӀоарга дале хаттар. ХӀа, из тахан мича, тахан вай телевизор е бӀеха мел дола хӀама да вайна хьахьекхар. Цу чура. Да, лур ду. Аз тха цӀа хьалотеш яц из, да, программа Украина хӀухьан тхаша. Из хьаел, аз кхы хьаел. Цу чу вай хьаӀомаде дика хӀама дац, Дала хьакхелла. Вай мел дар. Укх ден лаьтта, сога хаьттача. Цхьан дийшача тӀа саго аьлар из, ну, Даьла салам хилда элчано аьннад йоах, хоза мел дола хӀама дий, хьадахьа узла. ХӀанз цо аз даггара ийвича, из хьакхоачашде гӀертар, вай тахан, вай деш леладаь гӀалгӀай эздел дий, из хьадоаладе гӀерташ хиннав уж цхьа Ӏарбашта. Къахьийгад цо. А вайна из дита гӀерташ да. Хьажал, юрта юкъе вола йоӀ дӀайода, ший наькъа гӀолла. Машенаца дӀавода зӀамсаг. Жа! Али машен екий. Из мо хӀама тхо зӀамига долча хана хилча хийла даьнна дий бацел хьокх. Из къахьа ма хиннадий. Из фуд? Со лейва, со Ӏовдал ва хьо, я дурак, йоах цо. Ты меня извини. Я дурак. Я губошлёп. Валёк я, йоах, не ингуш. Из мо хӀама дацар. Вай телевидени, цхьа йоӀ йир сона, московски телевидени цхьа хьогара интервью эца еза. Бокъонца вутла со аьлар, аз телевиденес дуккха тийша белхаш дац сона. ТӀаккха хӀанз тха ваӀдаш тӀагӀолла хаттар далар, зӀамига сага мехкарашта юкъера гӀулакх. ГӀаски меттала къамаьл деш ва со. Аз аьлар, вот, точно. Ни один ингуш, аьлар аз, не объяснялся в своей любви где-то под забором или ночью под кустами. Он приходил к ней домой, при людях говорил, и ни один ингуш не считал, что это позорно для него. Сона дагадоагӀаш, иштта багӀаш ба кагий нах, ура латта мехкарий, ший дог безам дий, свою любовь, хийца дӀадувц йоӀага, Ӏохай. Лоха вале. ХӀу! яхар вукхар, ну чӀоагӀа вал, ну чӀоагӀа дог долаш саг я хьо, атта яхар. Объяснялся, это не считалось позором, наоборот, из чӀоагӀа сий долаш лоархӀ из къонах, тӀехьа из дӀаала хар, хийла динет гӀоргйоацар, Ӏа йоша йий, Ӏа яхар да хьона, валар, Ӏа яхар да хьона, яхар. Хийла саг эхаш, хӀа, хӀама из. И что? Вот эта зараза мне сделала. Она что сделала? Ни один ингуш не объяснялся своей избраннице в любви, она отрезала. Получилось, что я... Из контекста вырвала. Вож, из под кустами яха, из гӀалгӀа гӀаскаш, отрежь, из долан я. Царна куга мотт хьакха, ца дел на акхалур бу, из яла су. Вы меня извините. Беа он бетта